Oi dah, gawe aku dak sudah-sudah singgonyo. Dari tadi lah ngosok, ku nyuci, ngepel. Oi dah. Dah kapan sudahnyo ini anak dak tau kemano. Tigo-tigonyo dak tau kemano. Katek nian yang ngerewangi aku di rumah ini. Si Abah tadi dak tau kemano, gawe tedok be, dak galak pulo dah nak nolong ke. Dak galak nyari gawe apo. Apolah aku pacak kenal dio ni. Oh ya ampun dah. Mun tau aku kemarin ketemu dengan lanang beduit, nah, dak doh aku cak ini. Tinggal ngelondri bae cak wong-wong tu. Ado babu di rumah ini, aku yang jadi babu. Oh dah. Mak mano ini dah, idop, idop nasib nian sudah. Beda nian dari dulu, cak dulu tu. Kalu dulu gawe aku ni dodok-dodok, makan-makan, diajak ke Jakabaring. Sekarang dak lagi, apo nak ke mall, apo berejo. Di rumah terus, pendepinyo aku ni. Wah dah. Mak mano ini dah. Cubolah ke Benteng ajak aku makan mie tek-tek. Dio mek ngoceh-ngoceh ni. Ni aku tedok bae. Capek aku sehari ni. Ngoceh tiap hari. Jadi dio kamu ngoceh. Ngapo lah bah kito ni? Idak cak dulu lagi. Dulu abah manjo ke aku nian. Nak nonton, ayo nonton. Jalan, ayo jalan. Lain nian dengan dulu. Woi, Mek, Mek. Jangan macam itu ngomong. Dulu lah kito lagi masih mudo, badan abah masih sehat. Ini lah sudah tuo, Mek, lah lesu nian nak keluar-keluar rumah tu. Oi dah bah, kito ni dak pernah nian. Semenjak bejodoh ni apo nak bejalan, liburan, pecak wong tu. Mek, inget dak janji kito dulu? Kalu jodoh, dak bakal kemano. Iyo jugo yo. Nah itu.